Hai, akhir apa, Ri? Di barang, Wi. Mai, nah. Nanti aja, nggomi. Nah, mati moto, be mulu. Wara kombi kira kan lagi. Nah, itu barang. Berapa kosong sih? Oh, no. Akan sini, kuat. Bau na ti wara kone ra ka eda si cacoro. Mai ra ta lao te. Mai ra ndadi ndake. Mai ra kata dos nawa ka kasi laja ke. Lampa ra mena. Ipi ja ra hompa, Ruma. Ti wara-wara kone ra eda ku di sabua kaina e. Tabe di tio kai ndai ke? Ndake ku ba da raka di cacoro ka, wa'ura ta ngupa aja lara ku. Inae, tabe ku liri na di lu'u ngupa kai lara ara tolo ke. Kombi wara pa ta do ede re, ta ngupa pea re. Pala taho wara salaja wa'u ndai. Iyo, doho sanawa ro mo inae, de maki lampa ke pana liro ake ro, irae. De iyo, ma da wara-wara kone raka si kone sanggini kaina cacoro. Na lao bakai ku ompu ake deni-deni ka uma. Ede taho ke, bapak nomor ini cuma gara-gara. Au ra rawi mu ana doho? Mana dang ka cacoro, gue. Cacoro na'e, cacoro to'i ngupa mena. Sorry, sorry. Kata lain lagi banget. Sampai kayak malu gitu, gue. Sajana tua-tua, ake taho tua-tua nga tabai. Sabar. Kan ndede bang head do, makin tua semakin mencantik gitu. Mai nggomi, mai ta pala kan. Aku bawa aja di konten lagi. Coba de ja ra, ede makalai nuntu dou tua. Nuntu la nggomi lalo de. Nah, nuntu apa kita tuh? Coba ada yang ada nuntu do tuh, seronggi-seronggi kita kiri. Candara do. Cacoro na'e be, cacoro to'i. Be lalo, ompu e? Ele aka cacoro na'e. Ede cacoro to'i. Aka cacoro mboha. Amba nai nana. Kau ma ringu dou tua ake. Aku tak mau wali aku. Wara be, ompu e? Kai lo coki kalau kau pon di ida deni ade. Pai da ai lo ora ka karu hadirin. Sama mai ja kaki lai de ma pepa ompu ne. Jojo inda inda e, bakar kuru kupon inda. Samampa ade kusi ade biduan, bejoge kuru kuru kupon inda inda e. Mancu jaku ngau na hako siwe. Tua ndede ne. Sakali cuma au de mori kodo ne. Kangau weki. Nahu ke harus la hako ku siwe. Masa nahu ka au di ompu tua ka. De nahu sampela wa'u ni. De tiwara harga diri sampela nahu ni, ka au si ompu tua ka. Tio pa pea, pala ke. Nggomi pala kace ku elimbe. Bambit iman. Au ra rawi ita, ompu? Jogi kena dede weki me. Angaku amancawa doho mu ke. Ngupa cacoro. Ngabela. Ele aka cacoro ma na'e. Ede cacoro ma to'i. Ake de cacoro ma mboha. Ha? Iyo, ompu. Mambo aita. Mada ka ma na'e. Aka mada lebih na'e cacoro. Au wali nuntu sama ringu, wa'ura eda angi wali sama ringu ke. Ma da lao ura e. Tiri ke. Mambo nuntu kuan. Langkai kuan lo. Oh, gua lau kau ini. Be cacoro ita, ompu? Ya, ake cacoro la wala. Ngapon pe kulit tembe. Nda, aka na tepak ma. Senggol na. Lah, buka ka. Hai. Cacoro sepuas bang aku. Au mata mi udah aku. Bune ake jauh de. Ndake na de. Bune ake. Kapu wara ma saringga bune tali pingga, bune loco na. Ndake de. Wara ma saringga bune sarangge anu do. Na saringga si bune sarangge, ompu, la cacoro re. Aku re. Ma saringga bune sarangge re, tapi rengge ku. Mane ele pa na saringga bune sarangge re. Cacoro to'i ni. Hei. Tapi cacoro mada di aka ma na'e. Cacoro na ake. Cacoro mada. Pala wara rongko anu. Mada ne ra rongko. Ita doho ke kena ra rongko ita. Ngolong ke wara rongko ita ke. Mbei ja rongko, ompu. Weli ku ni. Ede si sabae ita, ompu. Mai, ompu, sabua. Malo-malo kai ku merek. Sebelah kai ita ni. Nahu ma lampa-lampa tio pasaka ana doho ku ke. Di bagi-bagi pea. De eda mu dana mada. Dana ma taho ni. Wara mu nggomi pala dana ede. De iyo ni, dana weha mpa ompu na weli. Mbei rongko pu e. Ida TPS ompu e. Oke. Mbei weli ja rongko sulia, ompu. Mau dah kali ke rotor TPS pala. Ake mbei mpa afi pecu rongko. Mbei-mbei ku rongko ni. Musti lao ita ke. Akan ne mpa afi pecu, ake mbei mpa rongko. Dera ma rongko ana ke. Mbei rongko la afi pecu. Epek ne de kerwa. Ompu, siwe to'i tabe kan ni? Kau dia dan na mai lalo na. Eda au ka sarang dia ngeton. Eh, au si kacamata ke? Na ngupa cacoro ro siwe kan ni? Iyo, ngupa cacoro. Pai la cacoro ke mada ma na'e. Tabe na ja cacoro mu ma na'e? Di lobi gunung kasih. Iyo kai, ku bego kita ma tua aja mada wali. Kombi cara kau na ndo to'i ede. Kombi cara kau na ndo to'i doho na kande ni, amancawa ma ede. Ini kecil bau. Au nggahi ita kan ni? Nggahi nahu re, wara cacoro ma na'e si ta ele de. La cacoro di ede ma to'i. Lao ta ra ke mamba. Ncara ba ita ni ompu ka au, kombi ka'ao ka makalai. Lagian ita au wi ponte mu de, katente tembe be cacoro. De da wara tau kai ku nahu ni. Wara tembe ke di tau kai. Ndake ku ni kandake ja ba ompu. Lagian au katente ita de tembe di cacoro. Na kacei ba dou makalai ni kan ita de. Ompu ku made ntana. Ha, ompu ku made. Iyo, te nai ni. Ndake ni, ompu. Ayo, ana. Ita ke, ade da wara kawe'i mu, ke ti wara-wara nia mu ne'e nika mboda ni? Da wara nia. Wara si ngupa lalo ja ku nggomi ni, ana. Ma bune ku ne'e ita ke ngupa mada ke? Ngupa pu ma me'e tera. Betul di katira re. Lao ku ese nawa na, ne'e ngupa ma me'e tera re. La pemahanu supa wali ngupa na. Si wara ma me'e tera. Ngupa pu ma merindi re. Ma pa 20 ronde re. Astagfirullahaladzim. Lao ku ngupa ma pa 20 ronde re. Ma made ku, ompu e. Na wati ka secili re. Ake taho me'e tera, ake taho katira re, ana. Astagfirullahaladzim. Kombi ake taho ngana. La mone rangga ma cola kone rengge le. Kombi ita ake taho, ompu. Wah, taho kan. Kabade weki ngupa ma 20 ronde. Dahu ade ku landa mpa tatu mu, ompu e. Ma ngupa 20 ronde wali. Ya, aku sih talang nggomi. Mana ini terserah no. Dia tu minta coba ni. Nah. Nah. Nah, rinto kapotong atu ni. Jiwa muda, no. Nggak usah jiwa muda. Nah. Aku nampak lalu ni. Nah. Rinto kapotong atu ni. Siapa mukul? Ede, ede, dia asal aja dono. Kita tahan dulu, toho lah, apa lah? De, ana. Ende imbe mesin au. Toho ke siapa? Dek, dek, dek. Rongko, rongko. Hai. Aduh, aduh. Pangan, pangan, rongko. Iya, iya, doho pacar lagi. Topang akan-akan rongko na. Irae, irae. Na tiwara di rongko ku ke. Irae. Irae, irae. Dari ngoan beto ido. Irae, akan-akan rongko na. Irae. Irae, maki ja la. Irae, irae. Irae, akan rongko na.